Mũmanyĩw'a ũmwe wa kĩlasi kya mũonza nĩwaumya wĩto kwĩ andũ ma ngoo ya ũlau mamũtetheesye kenda aendee na sukulu, ĩtina wake kũkua ĩvu mwakanĩ wa 2021, na vala kana kake katiwe nĩ thayũ mũthenya ũmwe ĩtina wa ũtetheka. Nyinya wa mũmanyĩw'a ũsu aineena na itho ya maũvoo, easya kana nde na ũtonyi wa ũtũnga mwana wake sukulu, kumana na maũmũ ma mĩkalĩle ala maendee na mwĩkũmĩla, na nĩvatonyeka mwana ũsu wake akamwalika nthĩnĩ wa junior secondary aema ũtetheew'a. Mũandĩki ta maũvoo kuma kaũndĩnĩ ya Taita Taveta, Joseph Mũsango na ĩlivoti. Aineena na itho ya Athiani mũsyĩ kwoo, na ũla wĩ ũtũinĩ wa Maweni, Voi, kaũndĩnĩ ya Taita Taveta, mũmanyĩw'a ũũ na ũla ũtenenda twĩweta ĩsyĩtwa yake, nũumya wĩto kwĩ ũla wĩ na ngoo ya ũlau avikĩe na kũmũtetheesya nĩ kana asyoke sukulu, vala waĩkĩĩthya kana aũngamisye masomo make ĩtina wa kũkua ĩvu mwakanĩ wa 2021, na ĩndĩ kwasya mwana ũsu mwaka mũvĩtu mĩthenya 3 ĩtina wake kũtetheka. Mimi nataka kurudi shule, japokuwa sina uwezo, mamangu hana uwezo wa kunirudisha shuleni. Na nilipata ujauzito nikiwa class seven. Nilipopata ujauzito nikiwa class seven, term one, nilipojifungua mtoto akapasi. Alipopass, mwezi wa tisa nilikuwa nataka kurudi shule, japokuwa si ile shule nataka kurudi, nataka kuenda shule nyingine. Mwenye ananisikiza kwa sai, tafadhali naomba nisaidie nipate uniform, nirudi shule. Pesa yoyote yenye nitakuwa naitishwa pale, anisaidie tu mpaka wakati nitamaliza. Ũneeni ũũ kavindanĩ kau nĩwaĩkĩĩthw'a nĩ nyinya wa mũmanyĩw'a ũũ. Kwa majina naitwa Velis Wanjala Zige. Niko na watoto hawa watatu kwa sasa, sijisikii vizuri. Niko na msichana wangu hapa ya kwamba alipata ujauzito, mtoto huyu akarudi akatoweka akatuacha, ila anatamani kusoma na si hali ya kifedha kwa kweli sina. Ĩngĩ nĩwaelesya kana ena mwana ũngĩ wa grade ya mũonza, vala mbika yu ndaaĩsa kũlika sukulunĩ wa junior secondary kwa kũkosa silingi 3,500 ũndũ ũmwe na uniform ya mwana ũũ. Nimefikia mahali ya kwamba hana hata uniform, na mpaka sasa hajaripoti mtoto huyo, ako nyumbani tu. Yoyote yule atakayenitolea kwamba kama atanitolea hizo uniform na mtoto aripoti hiyo grade seven. Nimekosa hiyo 3,500 ya kumripoti, nimekosa. Kuma ũtũinĩ wa Maweni ũla wĩ vaa Voi kaũndĩnĩ ya Taita Taveta, ngilivoti itho ya Athiani, nĩtawa Joseph Mũsango. Wasya witũ, vinya witũ. Athiani FM. Radio FM Athiani, ndawa ya ngoo sya Kamba, ikono syonthe Ũkamba witũ, twĩthukĩĩsye Athiani. Maũvoo ma kelemu, ilungu syĩ kĩvathũkany'o, ũtandĩthya na ngeeni, 99.2 FM. Wasya witũ, vinya witũ. Wasya witũ, vinya